Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kơplah oei chĭt phak đunh bơih, tơdrong hli noh ưh pă khan lăm adrŭng chĭt noh ôh, mă lei noh tơdrong arih gah 'nguaih. Lu bơ̆n juăt kơ đei tơdrong pơgăn noh truh tơ tơdrong rơngei pơm kơ bơ̆n jing hiơ̆k pơngơ̆t tơ 'nguaih, să dêh, hlĭch dêh, păng lơ tơdrong pơm kơ bơ̆n ưh kơ gơh wă pơwei lăng. Kơlih thoi noh, bơ̆n rơih iŏk oei lăm adrŭng chĭt phak pơm hăm mam mă khan đei pơih bơih ră. Yua kơ lĕch đơ̆ng noh bơ̆n 'bôh hli hloh, mă lei dah bơ̆n oei lăm anih ưh kơ đei tơdrong pơlong lăng, lei bơ̆n hăm wă băt kơ tơdrong arih kĕ jei mă Kră Yang hơmet ăn kơ bơ̆n tơ anăp. Năr 'nâu, năr mă 15 khei 3, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Nina Keegan, kơ̆l 'bai: Nĕ kơ ling lang oei lăm adrŭng pơih bơih. Roatan, noh minh pôm bol đak iĕ ataih kơ đak tơsĭ Honduras, dang 100 kilômet. Noh anih bol đak 'lơ̆ng, na inh pŭn đei năm chă ngôi lơ wơ̆t. Roatan, noh bol đak Little French Key, bơ̆n năm hăm thŏng nan jê̆ đĕch truh bơih. Bol đak 'nâu jŭm dăr kơ sư noh tơmo 'lơ̆ng lăm đak tih, să mă 'bar lăm teh đak 'nâu. Jŭm dăr kơ sư đak dreng hlang 'lơ̆ng. Bol đak ataih 'nâu sư kư̆m đei minh anih rong sem tơrong, anih iĕ mă lei phara dêh. Lu bơngai wei anih sem tơrong, lu sư dŏng pơklaih sem tơrong jĭ păng đơ̆ng đe teh dong đơ̆ng anih pơdah siơk, păng kư̆m đơ̆ng lu bơngai wei ưh kơ hiơ̆k pơngơ̆t kơ rim đơ̆ng dêh char. Lu sư pơjing minh anih wei rong 'lơ̆ng tơ kơpal bol đak, anih mă lu sem tơrong đei pơwei tơnap păng 'lơ̆ng tơpă. Sem tơrong inh 'mêm hloh noh dăm brang anăn Charlie. Charlie ưh kơ băt sư dăm brang, iĕm thoi meo hnam, 'lơ̆ng thoi kŏ iĕ. Adrol kơ ba tơ anih wei rong, đe toh tơ'ngơh, minh 'bar tŏ hơnĕnh, hơkĕ 'bôh kơting, jĭ rơka tơ'bôch roch 'bĕnh 'bang kơ akâu lăng ưh pă nhen yŏng tơm lăm bri brah, lăng ưh pă hơmĕng kơ arih. Charlie dang ei sư kră dêh bơih, mă lei oei pran păng ling lang tep tơ anih đei drang tŏ. Chăl arih Charlie arih lăm adrŭng chĭt pơkơ̆ng. Sư ưh kơ băt chăl arih dăm brang bri noh thoi yơ. Tơdah dang ei achăng sư tơ bri brah lei sư lôch, sư ưh kơ băt pơwei kơdih sư. Sư ưh kơ băt sư pran thoi blŭng a đei pơjing sư. Tơdrong arih sư chĭt lăm adrŭng. Đei dôm 'nu lăm lu bơ̆n đei lĕch hlôi đơ̆ng adrŭng chĭt pơkơ̆ng mă măt kon bơngai lăng ưh kơ 'bôh, noh mă bơ̆n oei arih ưh kơ trŏ thoi kơ đei pơjing đơ̆ng blŭng a. Bol hăm mơn oei đom, nhen thoi tơ 'nguaih to să sap mă bol oei achăng lê̆. Kră Yang Yêsu jur wă pơklaih lu bơngai oei chĭt lăm hnam phak. Tơdrong kiơ oei pơm kơ bol ưh kơ hơđơ̆ng, pơm kơ bol arih ưh kơ trŏ 'blep? Tơdrong kiơ pơm kơ bol oei kơtă ưh kơ pơ̆n weh đơ̆ng anih juăt kơ hiôk? Hăm trŏ hli kơ răm, hli kơ ưh kơ băt, hăm trŏ kơ 'bôh bơ̆n ưh kơ 'blep ưh kơ 'lơ̆ng tơpăt? Arih lăm tơdrong krôp krôm pơgăn bơ̆n rai đunh, pơm kơ bơ̆n rai ưh kơ hlôh. Arih kiơ̆ thoi đêl juăt kơ pơm, arih ưh kơ đei 'maih tơplih. Nhen thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih: Bơngai chă tơtông truh, sư wă iŏk pơrăm đĕch păng tơtông đĕch. Yôhan chăl 10 trong 10. Sư tơtông jơhngơ̆m pran hiôk chơt, hơđơ̆ng păng tơdrong arih tơ anăp lu bơ̆n. Sư pơrăm tơdrong lui ngeh, kĕ jei, pran kơtang thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei athei bơ̆n arih pơm kiơ̆. Athei ăn kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm buăl kơplah tơ'bơ̆p tơdrong hli tơrơ kơdih păng Sư bơih gô tơgŭm buăl gơh kĕ hlôi. Yang Yêsu jur wă ăn kơ bơ̆n arih lăm tơdrong mơsêh mơyang Sư. Đei jơhngơ̆m 'mêm mơnat, kơchăng păng kơjăp. Lu bơ̆n krao iŏk wă jing bơngai bơ̆ jang, ưh kơ hli păng bơngai ră roi nơ̆r 'Bok Kei-Dei pran kơtang. Buăl kĕ jei đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, ưh kơ đơ̆ng kơdih akâu buăl ôh. Kră Yang oei wei lăng buăl păng Sư gô ưh kơ ăn bơngai 'lơ̆ng tơpăt pơ̆k huŏng. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei oei hơdai inh. Sư rơih inh wă năm bơtho ăn tơdrong 'nao 'lơ̆ng kơ lu bơngai dơnuh hin, păng pơlung lu bơngai ơh sơngon. Sư wơh inh roi tơdrong Sư wă tơlĕch lu bơngai đe phak, păng pơklaih lu bơngai măt tol. Sư wơh inh pơklaih lu bơngai mă đe pơjuă pơđep, păng roi kơ đe tơdrong Kră Yang wă pơklaih kon bơngai dang ei. Luka chăl 4 trong 18 păng 19. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon oei lăm hnam phak đunh bơih truh tơ jing hli kơ tơdrong rơngei Ih ăn kơ kon. Dôm tơdrong juăt hli, dôm tơdrong pơgăn oei rôp jô̆ kon, pơm kơ kon kơdŭn tơrŏng tơplih kơ năm tơ anăp. Apinh Ih tơ'bôh kơ kon, wă kơ kon băt tơdrong kiơ rôp jô̆ kon. Apinh Ih ăn kơ kon pơ̆n nuih wă kơ kon gơh klaih mă khan kon oei hli tơrơ. Apinh Ih tơ'blŏk ăn kơ kon Yang Yêsu jur wă dŏng pơklaih lu bơngai oei lăm hnam phak. Păng lăm Ih kon đei jơhngơ̆m pran, đei tơdrong arih kĕ jei. Hơpơi kơ kon arih tơnap 'blep trŏ thoi Ih wă. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm măt anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Lăm năr 'nâu, lăng pơnhen dôm tơdrong hơpơi wă lăm bơ̆n. Dôm lu tơdrong lăng nhen ưh kơ 'bôh mă bơ̆n hiơt lê̆ đunh bơih. Dôm tơdrong gơh pơm mă bơ̆n hiơt lê̆ nhen ưh kơ jing. Ưh kơ đei tơdrong kiơ ưh kơ gơh pơm 'bơ̆t anăp Kră Yang, Tơ'ngla ăn gơh gei jơhngơ̆m pran tơplih jing 'nao, jing bơ̆n đei yua 'bơ̆t anăp Kră Yang. Athei lăng tơ tơdrong hli tơrơ, jet Sư, păng tơblah hăm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng đon lui. Chăl arih 'lơ̆ng rŏ oei chang gô tơ anăp. Athei adrin năm hăm đon lui gơnang kơ Kră Yang đơ̆ng năr 'nâu. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.